Ол чүге дээрге ам боттарывыска бүзүрелдиг эжишкилер ышкаш кылдыр чугаалажып турар болза, ынчан эки бодалдар, эки сагыштар үнүп кээп болур. Ам бо төптү тургузуп тургаштың болза, ханы утказы дыка улуг турган чүве. Ынчангаштың болза, бо төптүң кылыр ужурлуг ажылдары, үүлези дыка улуг болуп турар. Бо чугааны болза, бир талазында болза улуг планны оюн турган кижи мен, шыны херек. Бо 5 шакта болза, мында силерниң удуртукчуңар-биле, оон соонда хүндүлүг Ховалыг Кайгал-оол-биле, Артай олар болгаш мында чугаалашкан чүвевис дээрге-ле, эрлерниң бо дүне саң салып үнүп турар үезинде бистиң чылдың-на чугаалажыр шак мындыг чугаавыс бар чүве, ол чугааның утказының дугайында эң-не ындыг ат-алдарлыг улуг эр кижилерни чыып алыңар ам деп, ону чугаалашкан турган бис. Ол чугаа ынчаш 5 шакта болур. А силер-биле бо чугааның дүрген, ындыг шалыпкын кылдыр үнүп келген чүвези дээрге-ле, бо дүне Кызылга база ындыг чараш эвес үүлгедиишкиннер болган. Үүлгедиишкиннерниң артында бир чүведе болза, дуңмазы бодунуң акызын бижектээн, үнү чүгээр чүве болза өлбээн, эмчиде чыдыр. Оон бир болган чүүл болза, бо дүне херээжен кижи бодунуң ашаан бижектеп каан. База-ла ол ийи болган багай чүүлдерде болза, арага ишкен түңүнде. Бистерниң ам мынаа ынчан чугаалаар чүве болза, чаңчылдарывыс, ада-иевистен келген, өгбелеривистен келген чаңчылдарывыс дээрге-ле, олар ам чүс-чүс чылдар иштинде болза, шилиттинип келген ындыг чаңчылдар болгай, ындыг аа. Ол шак бо чаңчылдар таварыштыр болза, бойдустуң дошкун байдалын, то даштыкы, иштики удурланып турган, чокшуп турган чер дээштиң, то ол мал дээштиң, малдың, демги башка хөреңгини ажылдап аары дээштиң болза, бистиң өгбелер чаңгыс аай кылдыр күштүг болуп чорааны дээрге-ле чаңчылдарның күжү-биле артып калган болуп турар. Ындыг чүве болганда, бистер ам черле болдунар чүве болза үевис чедип келди ышкаш мен бодаарымга, ол чаңчылдарны черле эки ылап-ылап катап эгидериниң айтырыы. Оон соонда бо үениң болза ынчан чидиг кылдыр тургустунуп турар байдалын өөренип көргештиң болза, бо хүннүң чаңчылдарын, ооң соонда артып каар бистиң уруг-дарыывыска, келир салгалдарга болза, күштүг боорунга болза кандыг бо хүнде тыва чонну болза хаара тудуп каар шак мындыг дүрүмнер, мындыг болза базымнарны кылзывысса экил деп чүвени хүнде хүнче силер боданып турар ужурлуг силер. Бо төптүң кол кылып каан утказы ында болуп турар. Мону чүгле уран чүүл деңнелде, силерниң ол кылыр ужурлуг ажылыңарны чүгле уран чүүл деңнелче киирер болзуңарза, шын эвес болур. Уран чүүл дээрге шынап-ла рольдуг болур. Ону таварыштыр улустуң сеткили, улустуң демги ол амыраан настроениези таварыштыр ол кижиниң чүрээнге чедип аары белен болуп турар, дүрген болуп турар. Но ынчалза-даа оон өске кандыг хевирлери барыл деп чүвени база боданган турар ужурлуг бис. Шагаа бүдүүзүнде мен бодаарымга эң-не кол боттарывыска айтырыгны салыр ужурлуг айтырыгларывыс бо болуп турар. Ынчангаштың уран чүүл-даа дугайында чугаалаар чүве болза, бистер тываларның эң-не кол артып калган уран чүүлде болза, чаңчыл дээрге-ле чүгле хөөмей, сыгыт деп турар бис. Хөй кезии чаңгыс аайлаттынып турар. Оон өске кандыг хевирлери бар ийик? Моолдарда чүгле ол узун, канчаар дээрге, ол ырлап турары. Бистиң тываларның ындыг ырлары турган бе, турбаан бе? Оон өске кандыг хевирлери турган ол? Доо чүгле Кавказ чоннары улуг ол демги лезгинка деп турар ол танцызы бар-дыр. Бистерге ындыг танцылар херек. Кижиниң бир дугаарында ындыг сүлдези бедий берген үеде ыяап-ла тура халыксаа кээр. Ол дээрге-ле танцының база бир ындыг кол демги идип турар талазы ол-дур ышкажыл, ынчангаштың биске ындыг танцы бар бооп болур чүве бе? Эр кижи, эрлер чыглып келген үезинде боттары бот-боттарынга чан деткижиптер кылдыр, сүлдезин оон-даа бедидиптер, хей-аъдын көдүрүптер, шак мындыг чүү бар бооп болур чүвел дээн ышкаш бодалдарны силер база боданып көрген болзуңарза. Ол чугаа, ужуражылганың утказы дээрге-ле бо хүнде ол ындыг эртемденнеривис, төөгүчүлеривис таварыштыр-даа болза, ол чүүлдер болдунмас-даа болза, мен бодаарым ону кылыр болзувусса экен. Ындыг чоннуг тыва болзувусса экен. Канчап ол кымнарның-даа, кайы-даа ол Кавказ чоннарын көрүп көөрге, ол лезгинказын чүү дээрге силер көрген боор силер, кижи ындыг чүү дээр ийик, бо кээш, ынчан чүү дээр ийик, бөрүк уруп аппаар, чимирткейнип улустарын танцылап турда көөрге, ол хире энергетиказы күштүг болуп турар ол танцының. Ынчангаштың бо чугааны силерге чарлап, чугаалап оргаштың болза, мээң кол силерден сүмележип алыр деп турар айтырыым дээрге-ле, бо 2015 чылды бис ам акша-көреңги талазы-биле болза белен эвес кылдыр эртер бис. Ындыг чүве болганда, бистен чонувус аразында хаара туттунуп турар, чок, бис чүгле күжүвүс-биле, бодувустуң деткижеривис-биле бо мындыг-даа үелерни база ажырбас эрте бээр бис, дүрген эрте бээр бис, дүрген тиилекчи болур бис деп турар шак мындыг демги методтар аңаа удур чүү бооп болурул, чонувусту хаара туттар кандыг айтырыглар барыл деп чүвени бодап орарымга, черле чаңчылдарывыс. Ынчангаштың бо 2015 чылда бо бистиң чугаалашкан, бо-даа чугаалажып орар хуралывыс-биле, 15 шакта болур эр кижилер-биле-даа чугаалажыр хуралывыс-биле, оон соонда эртен эрте бо Шагаа бүдүүзүнде анаа даг бажынга база олуруп алгаш, эр хиндиктиг кижилер чугаалажыр улус бис, аңаа база бо-ла чугааны уламчылап көрзүвүссе кандыгыл деп бодап турар кижи-дир мен. Ынчангаштың силерден харын ам ону бичии сүмележи аарак, силерниң көрүжүңер кандыгыл, кандыг чаңчылдар эң-не бо хүн күштүг херек бооп турарыл дээн ышкаш мону сүмелешкен, чугаалашкан болзувусса. Ону чугаалажып алган соонда болза, шиитпирлеп алган соонда, ооң-биле чуртталгаже киирериниң байдалдары, канчаар киирзивиссе экил, кым чүү дээш харыылаарыл, шупту бо кожууннарның, суурларның база сөөлүнге чедир канчап чедиптер бис, чонувусту канчап хаара туттар бис бо байдалче деп шак мындыг чугааның кол утказы ол болуп турар. Мен ам чүгле бо дүне болган ол багай байдалдар дугайында эвес, анаа чаа биеэ чаа чугаалаан ол өг-бүлелер дээн, өг-бүлелер, өг-бүле институду. Бис хейде-ле мактаны аарак чугаалап турар бис ам доо, тываларда, бистерде болза төрел-дөргүл аразында болза байдалывыс дыка күштүг, дыка чоок деп турар бис. Шынап-ла харын ам бир талазында бистиң өгбелеривистиң чаңчылдары-биле ап көөр чүве болза, ындыг турар ужурлуг. Ынчалза-даа бо сөөлгү үеде көрүп турарывыска болза, кижи бажынга черле канчап-даа сыңмас чүүлдер болурга, кижи черле бирде-бирде чок, ындыг эвес-даа чүве ирги бе деп бодай бээр. Барыын-Хемчикке ол болган, Эрги-Барлыкка ол кончуг дерзии болуушкунну чаңгыс ону чугаалаар болзувусса. Боду бодунуң төрүдү болган уруг-дарыынга кады чыдып алгаш, ол бичии чаш кижилерни бодунуң холу-биле бижектеп каар деп чүве, бодап көрем даан сен. Чаа, ол-даа талазын ап көөр болзувусса. Анаа бодум таламдан болза харын ам чугаалаксаан чүвем дээрге-ле өг-бүлениң иштики овур-хевирин. Оон соонда база кыс кижиниң, өгнүң база удуртукчузу дээрге-ле эр кижи турзун, экен чаан, чуртталгаже киирериниң, чонче кандыг формалары-биле, чүү-биле чаан чедирип ап болур бис. Чон эвес болза, ону катап эгидериниң байдалдары чүү болуп болур чүвел деп чүвени эң-не берге чурттап чоруур бо найысылалывыстың даачаларынга безин чеде бергеш, ол эрлер бар боор деп бодап көрүп турар кижи мен. Ынчангаш болза хүндүлээчелиг келдим. Мен бо айтырыгларны ам-даа ынчан күштелдирип, доо телевидение, солун-сеткүүлге чаан чараш көстүр дээш эвес, ашнал бо бистиң чуртталгавыстың үневисте чаңгыс күштүг, чаңгыс үн. Ону ам эрте дээри ам тургуспас болза, арай бо роль улгадып келгени, уруг-дарыгның доо интернет деп турар черде база эглип бээр талалары арай ындыг берге, аар кылдыр, ам эрте дээри ооң дугайында таптыг бодавас болза, бис бодаарывыска бичии боор чон. Шынап-ла бистерниң база бо чылда, үнер чылда бистер болза база эрткен чылын күстен эгелээш, бо специалистерниң күжү-биле болза кылган аңгы-аңгы адырлар, аас чогаал, ёзу-чаңчылдар, оюннар, оон соонда бо хөгжүм талазы-биле аңгы-аңгы адырларга бистер болза дөө ол барыын кожууннарда болза, Чөөн-Хемчикке чеди кожуунну чыып алгаш, чүгле культура ажылдакчыларындан аңгыда башкылар база дилээн бис, тыва дыл башкылары, оон соонда чагырга чезинден база улустар ынчалдыр боттарывыстың шаавыс-биле киржир кылдыр дилег кылгаштың, аңаа чедерге ужурашкан бис. Оон соонда шынап-ла культура ажылдакчыларының сагыш-сеткили бир сактырга 90 чылдарда кандыг дем хамык чүве оттуп турган ышкаш, дем ол 80 чылдар төнчүзүнде ёзу-чаңчылдар дирлип турганы ышкаш, шак-ла ындыг чүвени кижи эскерип көөр чорду. Ол улустарның сагыш-сеткилинден кандыг кончуг ындыг эки чыл, бо чүвени оон чамдык кожууннар болза боттарының шыдаар шаа-биле кылып турар чүүлдерин биске чугаалап берип турду. Бис болза шыдаар шаавыс-биле ындыг чүвени кылып тур бис, ындыг чүвени кылып тур бис дээр. Ам чамдык кожууннар болза шуут куруг, улустар база шуут ындыг, ынаа бис боттарывыс шаавыс-биле сүмени каттывыс. Мындыг-мындыг чүүлдерни кылып туруңар. Дем ол дөмей-ле чон силерге кээп-ле клубка келгештиң дой-даа эрттирер азы бир-ле чүве кылыр. Дөмей-ле бир-ле ындыг охран-даа, чүү-даа кылыр деп клубка кээп-ле силер, ынчангаш ынчан аргалыг болза чонга мынча деп чагып туруңар. Бо хөй уже төвүш, бо хамык куда-даа, дой дугайында хамык чүүлдерни база чугаалап. Оон ам бо Бии-Хемге-даа чоруп турувуста, ол кожууннарывыс орусчуп турар деп болуп турар боор. Ындыг эвес, шуут ында база бир өске боор чорду. Ында шуут улустарның бир чези ында бодунуң чоргааралы, тыва мен деп ындыг чоргааралы бар болгаш ында бир өске кылдыр көстүп чорду. Ону Ай-Хан Эрзин, Теске чорааш база специалистер мен ана база кончуг магадап көрген. Ону бо үнер чылда бис ону планнап турган бис. База шуут ол чүве чүгле чон чыыш. Ам кончуг таптыг силер ам бо чылдың мынчалдыр кылыптар болзуңарза, мында улуг дээн дем-ле, оон соонда чон чыып, бис арынга аңгааргаларда дем ол белен чон чыылбас кижилерже база, ындыг аудиторияны база бодап турдувус. Оон ыңай ажы-төлге хүндүс чедерге школа ажыл хүндүлээри, школада ужуражылгалар. Оон соонда секцияларда база дем мөге магалар илеп табылгаш, мөгелер база боттарының таварыштыр мөге ажыл, ам мөге бодунуң база ёзузун, оон лама башкы кижи бодунуң ном-судурун, бо хамык чүвени база философияны тайылбырлавышаан, оон художник кижи болза клубка бодунуң маадырлыг чуруктарлыг, патриотчу чуруктарлыг чүвезин делгээрге, оон кежээ чон кээрге ам ынчан болза ёзу-чаңчыл, аас чогаал, оон соонда оюннар, бо хамык чүвени тайылбырлавышаан, ыры-хөгжүм-биле доозар деп ындыг сорулгалар салып турган бис. Чугаалашкан байтырлар иштинде болза бо хүннүң чаңчылдары, четпес чаңчылдары чүү бооп болурул деп чүвени база эки боданган болзуңарза. Ийе, уттупкан-даа болгай-ла. Ам катап тургузуп аары дээрге-ле ам чаа чаңчыл. Ынчангаштың ол чүнүң аразында таанзы, эр кижиниң таанзы дээн дижик. Оон ыңай демги ол игилди, ол кол бистиң национал байырлалдар хүннеринде болза ийе ол игилден эгелеңер деп чүнү доргула чугаалаар чадап калды ышкажыл. Чүге дээрге игилде бистер ону ам чүгле ындыг чок кылдыр, кижиниң хөөнүн, кижиниң сеткилин үндүрүп бээр шак ындыг чүве чок болуп турар. Мастерлер чогувус болбазы, ону ам-даа үндүрбээнивис болза шак ындыг музыканы. Ам демги стручковый дээр ийик бе? Смычковый. Ол инструментилерниң чогум маңаа чүзү дыка күштүг. Кижиниң доо бир-ле ындыг иштики хөөнүнге дээптер болуп турар. Ону кажан бистиң доо совет үеде чурттап турувуста болза, идеология, доо совет идеологияда болгаштың болза, нацияларның боттарының демги ол чаңчылдары, доо бодунуң болза доо Шагаа эрттирери, доо ол шаандагы чаңчылдарын көдүрери дээрге-ле ол дээрге феодализм бир, ол дээрге-ле бодунуң база националист хөөнүн база көргүзүп турары ол-дур, сепаратизмнер дээн ышкаш. Шак ындыг чүведен бис база ындыг сеткилдиг база кижилер ам-даа бар. Мээң орнумда сугуза олурар болза, бо мындыг улуг даргалар сугуза, ол ындыг чүвеже базарындан арай дезер, коргар. Чүге дезер, коргар дээрге, чүге дээрге шак бо мындыг грань бар ында. Ынчангаш бистер бо чаңчылдарны чадылап, мону база көдүрүп тургузуп турар үевисте база ооң доо ол өске нацияларны хүндүлеп билири, боттарывыс чаңгыс өг-бүле кылдыр чурттап билиривистиң дугайында база яап-ла кыдыында база чугаалаан, ооң база чаңчылдарны чүгле бистер бо ындыг улуг чараш чон бис, өскелер болза бистен куду дээн ышкаш ындыг байдалды черле тургуспас ужурлуг бис. Ону база эки боданыр база. Ол талазы. Ол уулчаны база эки бодаар болза эки. Ынчалза-даа чон кылдыр, бодунуң дылдыг, бодунуң культуралыг, бодунуң чер-чурттуг кылдыр артып каан чон болганывыста бистер ам ону уттуп эгелээр болза-ла, бо шупту чүвевисти чидирип аар бис. Бегендерим-на шуптум шынап-ла келген, үези келген деп санап турар бис. Ынчап кээрге мээң ындыг бодалым бар, ам бо ажы-төлдү көргеш, мен баштап поздравить болуштум. Бичии ажы-төл, эскереримге, шупту орустаар болуп турар. Шуут ам ада-иези көөрге суурлардан боор. Оода бо хоорайга өскен болза ындыг ыйнаан. Дээрге Өвүрнүң суур Торгалыгдан ада-иези арай деп орустаар, охурезин уруглары шупту-ла орустаар боор. Тывалап билбес. Ынчангаштың ол улустарга-даа чогум чугаалап турар чүве, оода тывалап көрүңер деп. Оон мындыг бодалым бар аан, кижи деп чүве черле бичиизинден, бодаарыңга, бичии шупту бодалдарың, сактыышкыннарың бичиизинден сен аан. Канчаандыр кым ам кым кылдыр өзүп келгениң бичиизинден келген аан. Мен силер болзумза, сактырымга, кырган-авамның аалын дуу Мөңгүн-Тайгада өөрде канчап ол каникулда канчаар өзүп, чүгле ону сактыр мен аан. Дуу суурда бажың эвес, школа безин эвес аан. Та чүге ыйнаан, бичии чынчаандыр. Ону-ла сактып, бостуң канчаандыр өөредип турганын, мындыг-мындыг бурун болзун, мындыг божа, хойтпак, божа мындыг деп. Ам бодаарымга ындыг лагерь турган болза, өглерден ам бичии уругларга, оон соонда шору элээди уругларга дээштиң ам. Силерге ында аъш-чемни канчаар кылырын өөредип турар, аът мунарын өөредип турар. Оон соонда кежээ тоолдар чугаалап, ол ажы-төлге игил хөгжүмге өөредип, агаарладып, тайга кезип дег хевирлиг ам. Ындыг тыва, ындыг лагерь турган болза, бодаарымга дыка солун-даа ышкаш. Мен бодум-даа вожатый дээш ынаар ажылдап барып, бичиилер-биле дыка солун чүве. А улустуң сагыжынга ол чүве дыка артып каар. Чүге дизе ындыг формальный бир-ле чүве ынаар өөредип деп чүве улустарның восприятиези дыка берге. Бир-ле чүве мени өөредип тур, чагып тур деп ындыг чүве база бар аан. Ол чүве ындыг непосредственный анаа чурттап алгаш, кыштагда дыштанып, уруглар амырап, мында хойтпак, сүт ижип, чүвелеп, ынчап чоруп турар болза, ол дыка улустуң сагыжынга артып каар ышкаш ындыг. Ындыг сүмем бар. Оон база бир чугаалажып турган чүвелеривисте болза, мындыг бичии дойлар дугайында база бодап турар бис аан. Кандыг-даа бир чүве, эки-даа, багай-даа дойда болза, колдуунда-ла лама, хамче бис кээп турар болуп турар бис. Ооң болза ай-хүнүн айтырып аар азы демдеглээрде ийикпе, азы болза кижини ажаарда ийикпе, черле шуут ынчап чурумчудуп турар апарган, кижи бүрүзү ону билир болуп турар. Ынчангаштың бо байдал-биле база черле бичии ындыг өөредиглиг азы чок болза арага-дарыны болза шеглээр байдалы-биле болза, шак-ла бо мындыг чагыгларны болза, ол чүвелээрге, чаш кижи төрүттүнерге болза, ол аңаа шуут арага-дарыны канчап ынчалдыр ол кижини алгап-йөрээрде, аксы-мурнун чыдыдып алган, ол чыдыг аксы-биле ол кижиге мындыг, мандып өссүн деп, ынчап, ындыг чүве болбас дээн чижектиг, төрүттүнген дой. Оон соонда баш хылбыктаан дойга база анаа-ла бир эңдере чаза акша-көпеекти салып, арага-дарыны ижип, эки болзун деп көдүрерниң орнунга, ооң орнунга ол кижи ол залда-ла дүктүг-дүктүг амытан-биле харыылаар дээн чижектиг. Ол акшазы-биле хойну-даа болза саткаш, өнчүлендирген дээн чижектиг. Көдээ суурларга, районнарга суг болза, ол чүвени төрелиниң-даа болза чаңгыс хойну, ол чаш уруунуң чаңгыс инээн-даа болза, бызаазын-даа болза аппарып каарга, өзүп кээр барымдаалыг, ол кижи келир үезинде бичии мындыг өнчүлүг апаарынга база бир дээштиг салдарлыг боор. Оон соонда улаштыр-ла, бо-ла улаштыр кижи айтырар дээн чижектиг. Бо-ла мындыг-ла чүүлдерде база-ла кижи айтырар деп чүүлдү черле ынчалдыр бо үеде ышкаш куда дой кылдыр, ынчалдыр эрттирип турар апарган. Мында болза улуг массалыг арагалаашкынның болза бир чүвелеп турар чүүлү ол болуп турар. Чүге дизе ол кудаларын албан ижиртир, ол улустарны эзиртир, сыгаар, тудар дээн чижектиг ындыг байдалдар оон болза үнүп көстүп кээп турар болуп турар. Ынчангаштың ол улустар болза ам чүге ажы-төлүн база эдертип аар болуп турар. Ол ындыг дойларже баарда, ол улустар ында шупту улустуң чүвени үлегер-чижек кылдыр, ол улустар ону көрүп өзүп кээп турар. Ынчангаштың ол кижи айтырар-даа суг болза, ол кижиниң анаа бажыңынга чеде бээрге, ада-иезинден айтырып аар дээштиң, катап база-ла дем ынчалдыр эглир ындыг чурум, ийе, шаандагы ындыг чурумнарже катап эглип, анаа хөй кижи барган херээ чок, ол кижиниң ада-иези биле улуг кижизи баргаштың, кыстың ада-иези-биле айтырып аар. Анаа өске улустарның, ийе, дугуржуп аар, өске улустарның ам кээр болза, чүгле куда доюнда кээп болур дээн чижектиг. Ийе, ол кижини айтырарда албан хөй кижи херек чок дээн. Ол двоюродный, троюродный акы-дуңмазының-даа херээ чок, чүгле кол-ла чүве ол ийиниң ада-иези турар. Төрээннериниң безин херээ чок боор деп бодаар чордум. Ол ада-иези кол-ла чүве. Оон соонда улаштыр куда дойже чоруптарывыска, база-ла куда дойда болза ужа-төш дээштиң, шуут-ла бо ындыг кыргыыр-хыдыыр деп турар ындыг айтырыгларны база көдүрүп, чогум-даа болза шуут-ла ынчалдыр улуг улустардан айтырып чүвелеп турарывыска болза, эң-не ындыг улуг назылыг бе азы хүндүлүг бе кижиге болза ужаны бээр болуп турар. Ол кижизи артында ол ужаны ап алгаш чорбас болуп турар. Ол аңаа орган, шупту орган ол дойга келген кижилерге болза, ол ужаны аңаа-ла, ол чаңгыс ужа шуут ол чедер болуп турар аан, дөргүл-төрелдеринге шуптузунга үлештирип бээр турган чүве-дир. Оон соонда ону үлешкен, чиген дээш, оон чоруптар. Ол дойнуң куда деп турар, ужа деп турар байдалдың база ужуру ол болуп турар. Оон соонда-ла бистерниң дойлар дугайында ол болуп турар. Оон соонда ясли-садтарже болза мындыг программалар киирип. Мен немептейн, немептейн. Оон соонда ясли-садтар болуп турзун. Бо чугаалажып турган чүвевисте ол лама башкыларывысты, оон соонда хамнарывысты чүвелээш, чонну сезиндирер, коргудар, кезээде ындыг хүн айтырып бээрге, ол чүвени кезээде чугаалап турар кылдыр. Чүге дээрге ол шупту чон дөмей-ле башкылардан кээш хүн айтырар. Азы дөө ол похороны-даа болур-даа, азы дой-даа кылыр-даа, бо кандыг хүн дээрге, чүвелээштиң, ону ол башкылар албан ол чүвени чонну бир-ле сургап каар, бичии коргунчуг кылдыр, бо ханы бичии эки кылдыр, бичии ынчалдыр хоруптарда, ол чүве херек кырында артында эки чедер, ол шуут чүвени коргудур, бичии ынчалдыр чугаалаптарда, ол чүве херек кырында шынап-ла лама башкыларывыс биле хамнарывыс. Ол ында ол чүве шуут кезээде турар кылдыр база ынчалдыр чүвелептер ындыг арганы. Ийе, база шын. Ону ажыглаптар. Ол-ла дойларга хамаарыштыр бистер ажылды кылып чорудуп турар бис, бистиң бо шайлааракта тыва ёзу-чаңчыл аайы-биле тыва хептиг, ийе, тыва хептиг, оон ам тыва аъш-чемниг ынчалдыр дойларны эрттирип эгелей берген бис 2011 чылдан эгелээштиң. Дыка чараш, чогум ханы ажыы-биле чугаалаар болза, эгезинде улус ынавас боор чорду. Канчап арага чокка эрттирер улус бис дээш, ана ынча дээр. Ынча дээрге, бичии уругнуң канчап доюн арагалыг эрттирер силер? Ол дээрге чаш кижиниң оруун актап, көктеп тургаштың, араганы холаан ажыг чүүл дээштиң, тайылбырлаарывыска. Ындыг бе дээш чоруптарлар. Оон соонда дой эрткен соонда: «Кайгамчыктыг чараш болду-даа доювус, акшаны база камнап алдывыс» деп, «20 хире муң» деп чугаалап турар акшаның түңүн. Оон ам боттарын кайгап турарлар, көк элээр аан шупту. Эзирик кижи чок, ийе. Эзирик кижи чок болуп турарын, ийе, кайгап турарлар. Оон ам, ийе, ол дыка ындыг өөрүнчүг болуп турарын боттары миннип турарлар эрткен соонда. Ийе, ам аңаа хамаарыштыр чогум бо бистер медээ берикчилери, информаторлар-биле ажылдап эгелей берген бис аан. Бай-Тайга кожуун чорааштың, Саая Көгел Миштеевич-биле, дыка мерген угаанныг өгбевис-биле чугаалаштывыс. Качыкка баргаштың, бо чоокта чаа 13, 14-түң хүннеринде Качыкка бардывыс. База-ла дойларны шуут айтырып турувус. Улуг назылыг улустардан кандыг хевирлиг, канчаан болуп турган дээш айтырарывыска, 5-6 кижи кээр турган дээр аан. Чүгле кижи саны. Ол дээрге кымнар дээрге, кырган-ава, кырган-ачалар боор аан. Чүгле аан. Ол кижилер келгештиң, чүнү канчаар дээрге, бичии чаш уругну эки бодарап, келир үеде кончуг мерген угаанныг оол болзун, кыс болзун дээштиң, алгап-мактап, йөрээлин чугаалаар, оон аңаа олуруп алгаштың, ол бичии чаш уругну кара мүн-биле чуур деп база ёзулал бар аан, ол кижи доруксун дээш, дүрген аарып-аржывазын дээштиң. Ону чугаалаарга база сонуургап дыңнап ордувус. Оон ам эң-не колчу өг-бүле байырлалы деп чүвени катап миндире болзувусса экен. Эш-өөрүн, чаңгысклассчы эш-өөрүн, кады ажылдап турар коллективти, ол 20-30 кижизин чалап, ынчалдыр кижи саны көвүдээрге-ле, ол байырлалдың шынары, ужур-утказы өскерли берип бар чыдарын, ынчап баарын. Ийе, ынчангаштың ам өгге эрттирер, бажыңга эрттирер деп чүвени шуут бир дугаарында салыр болза эки, ийи дугаарында арага-дары чок дээштиң, канчаан эдер болзувусса экен, канчаан ону чедип аарын боданыр болза экен, дыка берге айтырыг болуп турар. Чон шуут чаңчыга берген списокту берип баар уруг дилээрде, 40, 80 кижиге алдыннар, мөңгүннер дээш, ана ажыы-биле негээр апарган, дыка коргунчуг аан. А ол дээштиң кижилер бодунуң амы-тынынга безин чедип турар, ону харыылап шыдавазындан аан, ыяткан шыдавазындан эр кижи аан. База бир талазында тыва кижи кажан-каяа ындыг бай чораан бис бистер аан. Мал-магандан туттунуп, малдан-на туттунуп чоруур ышкажыл бис, малывысты өстүрүп алгаштың, кежи-биле идик-хеп-сынывысты даарап, эът-сүдүн ижип-чип чоруур аан. Ынчангаштың ам эң-не колчу малдан туттунар болзувусса эки деп, ынча көрүштүг чордум мен. Солун Алексеевичиниң чугаалаан сөстерин каттыжып, дыка солунчу дыңнадым мен. Эр кижиниң самы, танцызы деп чыгып каан дегени, мен шагда ону бодап чораан мен база. Урянхай чонунуң танцызы бар деп чүвени дыңнаан мен. Моол улузу ол бий деп турар танцызын таандап турар, хөй чүүлдер таандап турар. Чажындан эгелээштиң 70 ажыг харлыг кырганнарга дээр таандап турар. Ол танцызының ындыг танцылап турар танцорлардан бээр эккеп чалап, ынчаптар аразы кандыг чүве маңаа өөредип, херек болза, байырлалдарда-даа ол шөл долдур эр кижилери олурган, бийлеп турар кылдыр. Чараш аажок оюн танцы чордун хем, мен ону шак ынчаар деткискээр идиген, бийлеп турар танцыны. Ийе, бел танцызы хандыг. Ийе. Мен чугааман ам чүгле телевизордан көрген интервью, ана чүгле телевизордан көрген, көрбейн билдирген. Чараш аажок оюн танцы чордушна, ону тывалар таандап чораан деп мен дыңнаан билдирбейн. Өнерчимет деп турар, Өнерчимет деп турар, коргулу турла чоруур Сенгелде, ой, Улан-Баторда, ой, ынчан Улан-Баторга чорааш, Викторович, таваржы эске. Ана мындыг ийин, бистиң тываларның, бурун чайлы урянхайларның бо мындыг, ол самы узуп, бо баяттар, дөрбеттерден ылгалып турар эвес дээш, база билир чор дейн. Буттуң черлерге бо мындыг чөзү аразы чоок турар ужурлуг. Оон соонда ана ынчалдыр ол бойнуң, оон соонда мен силерге бийлеп берейн дээштиң. Ана боду саар сектинден ага шул самнадып турган. Оон ам өттүм шенек көдүр дээштиң. Ол бойнуң, ол буттарын урянхайлар, олар мындыг турган дээштиң. Ол базымын безин ынчалдыр селээш. Оон бо дөрбеттер болза бичии мындыг аразы ырак турар. Мындыг, мындыг дээштиң. Тодарадып турадан ылгалын. Оон бо урянхайлар бистерниң болза мындыг ийин дээштиң. Мен силерге самнап берейн дээш, самнай берген. Оон ол ана шенек адыр дээшери чүдек берип алган ол. Ол мынчалдыр буду аразы чоок боорду, ам шупту ана эки, ана эзир азыр ужуп турган ышкаш, ана шуут ана шыңганна ана. Оон ана дыка чараш чордун шына, ана ол чүнү шына ол бээр, ол Өнерчимет-даа угуйну чалааш, мастер-класс, шына ол мастер-класс кылдыр. Билер бис ол угуй ада-өгбезинден 70 харлыг кырган адазындан көрүп өөрен. Баштай өөренип аар. Эрткен чылын сывызы бистерниң мата чыглып келгенивис 1000 ажыг чыглып келгештиң. Эң-не мээң өөрүп көрген чүвем дээрге бичии уругларын, оолдарын эдертип алгаш келгени жартан чылын. Оолдарын эдертип алгаш келген. Оон көөрүмге ол чем салып орар черинге салып тургаштың болза, бирээзин чугаалаан алыр бичии кижизин. Чаа. Болур, болур, ийе. Шагаа-биле, Валерьевич, эш-өөр, коллегалар, база мен-даа башкы кижи деп культура дугайында чугаалаарындан база бичии эпчоксунуп тур мен, чазыдан ийиктиз-биле ынчалдыр чугаалаарга. Бирээде бо Владимировнаның чугаазынга база каттыжып, база шынап-ла ол кандыг-даа ёзу-чаңчыл өөредир деп бодаар болза, кылып тургаш өөредир болза эки ийин. Ынчангаштың шынап-ла ол база Айыр-Санааның база чугаалааны бо мал-маганга тутпушаан, мал-маган ажыл чоруп тургаштың, шынап-ла чаш ажы-төлдер-даа ээлерин азы уруглар-даа ынаар ол тайга-таскылче, аалдарынче чоргузуп, ынчалдыр ол ажылды, мал-маган ажылды кылбышаан, ол чуртталганы чурттавышаан, ынчалдыр-ла ол ёзу-чаңчылдарны ынчалдыр билир апаар. Бистер өөретпейн турар боор бис, ол оон анаа ыйзай кээп турар, боду-ла ол чуртталганы чурттап тургаштың, бир неделя дургузунда-даа, бир ай дургузунда-даа дөмей-даа ону сактып артып каар кылдыр, бир баарында ону чугула деп санап тур мен. Ам ийи баарында бистиң ам чугаалашпайн турар чүүлүвүс, дыка херек чүүл болза, бистиң ол шупту ажылывыска херек болгаш дузалыг чүүл болза, бистер массалыг информацияның чепсектерин күштелдирер болза эки-дир баштай-ла. Чүге дизе ам бо үеде дөмей-даа бичии чаш кижи дээрге телевизор көөр, интернетти көөр апарган. Ам интернетте, телевизорда чүү болуп турар дээрге, доора дизе, кандыг фиксик-факси мультиктер орус дыл кырында болуп турар азы коргунчуг кинолар болуп турар. Чок болза интернетте тыва чүүлдер, кандыг клиптер болуп турар, «Большая кружка» дугайында ырлап турар олар. Ынчангаштың база бистер аңаа база кол кичээнгей салыр болза эки. Тыва ёзу-чаңчылдар кылып тургаштың, чижээлээрге, ол куда-дой дугайында ол чонну канчап хаара тудар бис, ол билигни канчап чедирер бис дээрге, олар-ла ол арага чок болуп турар, тыва ёзу-биле болуп турар дойну тырттыргаштың, тускай кылдыр тыва телевидениеге үндүрер болза эки. Ам дээрезинде тыва дыл кырында, шупту билир бис, кижилер чүгле тыва, ол «Тыва медээ»-дир ийин олар. Оон аңгыда ийи-чаңгыс кандыг «Ажык чугаа»-даа боор болгай аан, Чинчиниң база кандыг чараш кылган чүүлдер база ийи-чаңгыс көргүскүлээр. Чазыда ону канчап тургаштың база ол үезин бичии ынчалдыр улгаттырар, үезин бичии көвүдедип тургаштың, аңгы солун чүүлдерлиг, аңгы улаашкыннарлыг, уланыышкыннарлыг ындыг дамчыдылгалар кылып турар болза, ынчан кээп ол бичии кижи таап ол ак өөнге турган ону көрүп алган азы чок болза, доора дизе, ол бо каът бажыңында олургаштың ол дой болуп турарын, азы улуг-даа кижилер: «Аа, шынап-ла, ол дойну арага чокка эрттирип болур-дур шээй» дээштиң азы «Аа, шынап-ла, тывалар ынчалдыр танцылаар шээй» дээштиң. Бистер чеже-даа бо Тыва төп иштинге азы каяа бо ДНТ-ге, каяа суурнуң клубтарынга дөмей-даа чеже-даа кылыптар болза, дөмей-даа кээр кижи кээр, көөр кижи көөр. Кажан бистер ол интернетче, бо YouTube каналдарынче ажыдып, ол операторлар ыңай-бээр чоргузуп, бо хамык чүүлдер кылдырып, продюсерлеп тургаштың, ынчан кээп бүдүн чон ынчан көрүп болур ёзулуг. Шын, ону чепсек деп анаа эвес адап каан болуп турар. Ынчангаштың бистиң ол ажылывыска шынап-ла дыка улуг дузалыг, дыка улуг чепсек болуп болур. Мээң саналым ол болур, четтирдим. Ооң чугаазынга немеп каайн. «Чаңчыл — амыдыралдың өзээ» деп семинарлар-биле күш дене билеш бүдүн Тываны кезип-кезип каапкаштың, ооң түңнелин бижээштиң, белеткеп каан материалдарывыс бар. Ону үндүрүптер, брошюркалар кылдыр кылыр дээривиске, арай-ла акшага база үзеринде улуг-ла ужур-утка чок боор. Журналды кадыпкаштың, ол журналдың иштинге бистер уран чүүл болгаш чүнү киирип ажылдаалыңар, демивис каттыжаалыңар деп база чугаалажып турдувус. Ам ол ажылды, анаа бодаарымга, өске журналдарның чанынга оон-даа улам эки, бистиң ажылывыс шупту чыгдыр бис. Тираж база хөй болур. Телевидение болгаш интернет, бо мооң күжүн бис ам-даа билбес болуп турар бис. Ам-даа ону таптыг чедир ролюн билбейн турар улус болуп берген. Дилег бар: болдунар болза, «Тыва үндезин культура» дээн ышкаш аттыг бир шак азы 30 минут иштинде чаңчыга бээр бо чоннуң тыва программа турар болза эки, ону улус манап турар, көөр дээштиң, ам Бо программа көрүп истээрге, бо бисте Тыва черде деп каан, ол черге атташына бо программаны сер алыңар. Херек дээрге, ийе, ол. Кандыг-дыр? Силерниң чугаалап турганыңар, Шолбан Валерьевич, болза эки. А мен тываларывыстың чаңчылдарының дугайында 20 чыл бурунгаар бижип каан номум 20 чыл иштинде чыдып туруп тур. Вообще 850 арын, ол номну бо Кошкендей даргавыс-даа көрдү. Алдын-оол, Андрей Алдын-оолович көрдү, бо Рашмолун-даа көрген, ынчаарга черле улуг специалистер көрген. Ында мудурга алгаары, дүк кагары, дүк өери дээштиң, шупту чаңчылдарның шуптузун-даа көргүзүп каан. Погребальный обряд, кижи өлгенде кижи черле аңаа арага тартыжып болбас дээштиң, ол шуптузун ам бистиң хөй кезиинде, сөөлгү үеде көөрүмге, арага, кижи өлгенде-даа кижи хөй ижип алгаштың, ооң кырынга база өлүр деп. А улустарның сүнезинин кыйгырып тургаштың, ону дедир база чорудуп албас. Ол хамнар кыйгырып-кыйгырып, ону, ол кижиниң сүнезини чедип кээр, ону дедир чорудуп албас, оон база өлүм, база ол херден чап-чаа чоруй баар. Черле дыка көвей ындыг чүүлдерни билдинмес болуп турар. Оон ол ажылда ам ашка чок дээштиң, чаптырып берген тандыры тандырбеш, чаа министр чепкегештиң ыңай көрген база. Сайгарып орган, бодап кээрге, бо буддизм болгаш шажын-чүдүлгелер-даа, шупту шажын-чүдүлгелерниң дөзүн ынчаар алгаш, ыңай көөрге, шупту колдуунда философчу бар. А тыва дылдың ол сарыг шажын база орунчаза-даа эң-не кол дөзүн мен ынчаар көөрүмге, ол философчу чүдүп чораан, шупту чүүлдү сайгарып чораан, чүү-дүр дээр кылдыр үлегер домактарынга шуптузун бижип каан. «Кижи болуру чажындан, аът болуру кулунундан» дээш. Мен мында бо дайынче чылдырга-даа чогду, менде шаг-шаандан туруп чүве ден күзелдерим бар. Бо хоорайның иштинге халдыырга, бо аай-дедир кудумчуларның кежилдиринде үлегер домактардан ынчаар бижип кааш, ону орусча очулдуртпайн турар болза, ускатыкка дээштиг боор. Рекламный щиттер. Ол черлерде ол майгал тужунда болза, ол кудумчуну кежир, ында хөй ашка-даа херек чок болуп турар. Кежирге саспаан көөрге, мында «Кижи болуру чажындан, аът болуру кулунундан» деп бар. Следующий ол домбутта чаа халдып бээрге, дараазында үлегер домак база туткалыды бижип каан боорга. Ындыг анаа-ла ындыг кижи бодунуң ындыг билбес чүүлдерин ындыг чайгаар-ла боду ооң угаан-сарыылынга кире бээр. А ам кажан кижини «мону сен мындыг боор ужурлуг сен, сен мындыг боор ужурлуг сен» дээнде, ындыг тыва чонда что куйнуг чеде база. Бо кижи, бо чүге мени өөредип турар чүвел дээш шалады. А ам ана кажан ынчаар бижип каарга, баар тып баар тарныраасын чүве ден ындыг күзелим бар деп, анаа чарык эвес, ол Минобразование, Минмолодежь шуптузунга аңгы-аңгы дагзып кааш, ында хотя бы бир кудумчуга бирээ, бир үлегер домактарны бижээш, азып каалыңарам деп. Анаа-ла өскээртен келген чоннарга-даа көрүп кээрге, ында бижип каан боорга, чоргаарланыр, бо тыва чон бо культуразын чүве ден ынчаар тудуп чоруур-дур дээштиң. Оон анаа ынчаар бо болза бир эртемден эжим келип чораан, маңаа кээрге, бир неделя эстейлеткеш, ооң сөөлүнде барып ол хүреш көргүскен мен. Оон хүреш соонда келгеш чугаалаан: «Бо сээң бо хүнде эң улуг күжүңер болза, бо мында хүреште-дир» дээн. Чүге дизе хүрештиң чамдык билбейн-даа чоруур болуп, бодавас, чүге дизе ындыг тыва чоннуң ындыг ханында изиг чүүл бар болгаштың, кезээде ындыг шала изиг болуп барган. Ол изиг ынчаар чыглып, чыглып, чыглып бээр чүвезин хүрешке баргаш үндүр, ол балетте база кышкырып каапкаш, хүреш төнген соонда кижи бир шупту билир, шупту дыка хана сеткилдиг, орустап чугаалаарга, довольный чанып каар-дыр, ындыг, мындыг-мындыг-дыр дээштиң ол хүрештиң база черле ол чурумнарын, ындыг мөгелерниң анаа ындыг чон мурнунга база бо культура, ыры-хөгжүмден аңгы мөгелерниң база ол ажылы, үлегери дыка улуг, ол дыка улуг ийин. Че, дараазында Айлана Аржооловна. Хүндүлүг Шолбан Валерьевич, канчап сагыш-сеткилди мынчалдыр дем-не ол айтырыглыг чурттап тур бис ийин, ажыы-биле чугаалаарга. Бо айтырыгларывыска шуут ана ёзулуг ана дорт айтырыгны чидии-биле тургузуп, харыыны манап тур мен деп чедип келгениңер дээш, шуут силерге болза-даа мынча бодувустуң четтиргенивисти илередип тур бис. Силерниң бо дем чугаалап эгелеп турдуңар, дем бис ол шей чугаалажып турган чүвевис ол-дур ийин дем ордуу шей. Ол дыка биске чоок, дыка эки болуп турган силерниң бо чугааңар чедип бээрге, бир талазында Шагаа бүдүүзүнде чүве болуп турары эки, ийи талазында удавас 3 айның 2-де бистиң бо тыва төп ажыткандан бээр 3 чыл болуп турар але. 3 чыл болуп турар. Бис ам ол дугайында база удаа-дараа, амдыызында баш ажылывыс хөй болуп турар, хүннүң бүрүде кылып турар ажылывыс, удаа-дараа чугаалажып турар бис. Ам бо Шагаа соонда ол 3 чылывысты канчаар эрттирер бис деп ындыг айтырыг туруп турар бис. Ам харын ам канчаар эрттирериниң хевирлерин чугаалажырының бурунунда бир дугаарында 3 чыл иштинде ажылдаан анализивисти кылыр деп турар бис ам. Ажыы-биле чугаалаарга, бажының аарыы дыка хөй чүве ийин. Келгениңер дээштиң улуу-биле өөрүп четтирдивис. Шагаа бүдүүзүнде мынчалдыр-ла бистиң сагыш-сеткиливис ылап-ла ана ажыттына берди. Ана чүгле боттарывыс иштинге маңаа дээрге шуут аарып-ла турар турдувус ол дээштиң. Аарып-ла турдувус, ам мынчалдыр ажыттынып, сеткиливис ана бичии ажыттына берди ышкаш. Мени үдеп тур ышкаш, бодаарымга ындыг. Чок, чок. Улаштыр. Аха, чогум демги ол концепцияда ол чугаалап турар сөстериңер дээрге дыка шын, дыка иштики хөңнүңер, бодуңарның ажылыңар-биле аарып эрткен деп чүве дыңнап тур мен, билип тур мен. Ынчалза-даа кол билип ажыыр истээр ырылар ындыг ийин. Дөрт-үш кижи шупту күрүнениң улуг ындыг үймээнин безин кылып кааптар, революциязын. Ынчангаш сандан хамаарышпас, кижиниң бодунуң чүткүлүнден хамааржыр. Шын, шын. Бис каяа-даа чоруп чораашывыс, ону чугаалажып чор бис. Бисте дөрт-беш бо салааны, чаңгыс салааны харын сый тыртыптары белен-не-дир. Ну кажан мынча 10 турда, дыка берге. Концепцияны, стратегияны, тем более демги целевая программаны сугбазы кым кылыр ужурлуг чүвел деп айтырыгны тургустунуп кээр чүве болза, мен силерге дорт чугаалап болур мен: силер. Силерниң бо хүнде бо төптү тургузуп каанының кол утказы ол бооп турар. Шупту бо культура, уран чүүл, аас чогаал, бистиң чаңчылдарывыс, ооң артында кандыг айтырыглар бар деп турар чүве дээштиң болза, мону тургузуп каан бис. Ынчап кээрге силер шупту доо Минобразование, Минсоцполитика, кым-даа болгай-ла, Министерство промышленности, Министерство экономики, доо ол чагыргалар, вахтёрлар дээштиң, кымнарны-даа болза хаара тудар ужурлуг кижилер силер болуп тур силер. Ынчангаш меңээ кандыг документини белеткеп бээр силер, мен силерге бүзүрээр мен, аңаа караам шийип алгаш-даа болза атты салып бээр мен. Мээң адым херек чүве болза. Ыядынчыг чүве чүл, ол мынаа фактически ап бээрде, озун бо хүнде бистиң болза демги чагырыкчыларывыста шуут-ла дең чок ап бээрде баран чепсектер дугайында. Чонувустуң эрге-чагыргада ажылдап чоруур кижилерниң демги эки ажылдаарынга, оларның болза контролюнга, кыдыындан көрүжүнге болза эң-не кол чүве чепсектер болуп турар. Силерниң дылыңар, силерниң чон мурнунга чугааңар. Ол-ла ол кижилерни чыып алгаш тургаштың болза, кончуун көрүңер, ам бо силерниң чагыргаңар келбейн барган-дыр, хараадынчын дээн болза, ыяп ол кижилерниң аразындан бирээзи халып чеде чугаалаптар. Оон ийи дугаар кээриңерге ол кижи ыяп-ла силерниң араңарга олурар. Ыыттавайн эрттириптериңерге-ле ажырбас чүве-дир эвеспе, мен доо аңнап баштап чоруйн, мен доо ол бажыңга чыдайн дээштиң шак мындыг даргаларывыс база бар-ла бо хүнде. Бис ооң-биле тутчуп чоруп тур эвес чогум, ана шынында чугаалаар чүвевис. Ынчангаш эрге-чагыргада ажылдап чоруур кижилерниң харыысалгазын доюнда оларны бо бистиң бо хүн чугаалажып орар айтырыгларывысче хаара тудуп, бээр кел, кады чугаалажыыл, сүмележиил, шиитпирни үндүрээли деп турар чүвеге силер база ролюңар киириштириңер. Эрге-чагырга дээрге доо кырында чурттап чоруур азы доо кайда бир черде турар деп турбас ужурлуг. Харыысалга дээрге-ле силерниң бо харыысалгаңар, ол чаңчылдар-биле чурттап чор бис деп турар дээрге-ле ол темаже хөй кижилерни хаара тудуңар, киириңер. Ынчангаштың демги ол саналдарыңарны ам-даа боданып көрген болзуңарза, дыка солун саналдарны бодуңардан киирдиңер чээ. Өглеринде суг болза тургуза бажында эски лагерь кылдыр деп чүве, бо чылын черде явлоону кылып баар-дыр. Бир лагерьге түрүң, ийе. Оода бир лагерьге-ле түрүң тургузу. Жыңнары. Аргы болза традиционный идеязы өскерлиг бар. Ол ышкаш садиктерде бир садикте-ле бир өг деп чүве бар. Ынчалза-даа ол черниң иштинге кирип көрүңер даан, ынчан кайы-бир өскерли берген-дир. Ол башкыларның-даа берип турар методиказын, оозунда уроогун көөр болзуңарза, база ана формально чүве бар. Кандыг-даа ындыг иштинде сеткилден, иштики хөөнүнден кылып турар чүве эвээш деп бодап тур мен. Ну, по крайней мере, мээң чедип чораан садиктеримде ындыг чок. Ынчангаш силер-биле-даа чугаалажып орар демги темазының кол утказы дээрге-ле силер ханы уткалыг боттарыңарның сеткилиңер-биле чаңчылдарны хүлээп апкан кижилер-дир силер. Ону тавыштыр бо хүнде чонуңарда хүндүткелдиг, чонуңар силерни дыңнап чоруур. Ону тавыштыр, ону ажыглап алгаштың болза ажылывысты күштелдирээлиңер ам деп бодадым. Че, дүштү канчаар чүгээр деп чеде чеде.